Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática. Jesús, el Buen Pastor. Desde Atlanta, Georgia. Escúchalo y gózate. Directamente, idioma maya chuj. San Mateo Ixtatán, tierra de la sal negra. Yuj chi' jun, ex wuktak ex wanab', kotanhwek ko b'a. Ex wuktak ex wanab'. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática. Jesús, el Buen Pastor. Síguenos en nuestra página de Facebook, Enrique Santizo y Isabela Silvestre. Y no te olvides suscribirte en esta canal. Y toca la campana. Cristo vive. Éxodo capítulo 3. A t'a Éxodo capítulo 3. Gloria a Dios. Tato tseka na baje. Ole sala jualbe to pati lol bagia jali. Manchala Cusco lalta, manchala ya el alta, manchala Cusco lalta, manchala ya el alta. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática. Jesús, el Buen Pastor. Suscríbete en nuestra canal de YouTube, Enrique Santizo, Restaurando Alma para Cristo. Síguenos en nuestra página de Facebook, Enrique Santizo y Isabela Silvestre. Comparta. Wuktak ex wanab', a jun himno lan ko b'itan tik, syal kan t'ay San Mateo, capítulo 12, versículo 31, sb'at'i t'ay 32. Aep animatik tato mas cha'esmul lokual, nani Espíritu Santo manchuk olan oklajem chikani. Aep animatik tato mas cha'esmul lokual, nani Espíritu Santo manchuk olan oklajem chikani. Machonta yolkun mundotik, machonta yolkun totol kabo, machonta yolkun mundotik, machonta yolkun totol kabo. Machonta yolkun mundotik, machonta yolkun totol kabo, manchal aniban kolar, shibin espíritu buktakuara. Aep animatik tato mas cha'esmul lokual, nani Espíritu Santo manchuk olan okla Wuktak wanab'. Ol onh k'och tek'nik t'a sat spresencia winh ko Mam. Ol spey k'olan winh, wuktak wanab'. Ato syana. Tas ix ko k'ulej? Ato ta' ol onh spey k'olan winh, wuktak, kokochan spak. Tom wach', tom chuk ix ko k'ulej, kob'etak ko kutak, to wach'chom t'a yol jun mundo tik, wach'chom t'a yol jun tot ol jawok, manhxalaj niwank'olal, wuktak wanab'. Síguenos con más alabanzas en idioma maya chuj en nuestra página, como Enrique Santizo y Isabela Silvestre. Wuktak wanab'. Ayik ol jawok winh kajchi', ol onh xiwok, ol onh ok'ok, ol onh kusok. Ayik skab'an slolonel ko Mam Dios, ma ayik tzonh b'itani. Como que manhx onh ok'laj. Pero ato kojawinh chi', manhxol kab'laj kok'eyi, porque axonhej eb' yik winh chi' ol ul yik' b'at yet'ok. Xchi wal winh t'a slolonel, wuktak wanab'. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática, Jesús, el Buen Pastor. Síguenos en nuestra página oficial como Enrique Santizo y Isabela Silvestre. Gloria a Dios. Suscríbete en esta canal. A ta' syalelk'och k'en tenam tik. Ay wan k'en tenam tik, malaj jak a' tz'elta t'a sat k'en yet' lum yune' tak witz. Pero al momento to b'i chi' chi kaji t'a sat yichanh winh Komam. A yik ol jab'in chi'. Maxokab' laj ko k'eyi. Procúrate estar en la santidad, porque sin la santidad nadie verá al Señor. Gloria a Dios. Santop teke xbuli nala kualema, aya elal xibingkuma. Santop teke xbuli nala kualema, aya elal xibingkuma. Aya elal, ay kuskolal, aya elal xibingkuma. Ala sachan, manchala ya elal. Ana sachan, manchala kuskolal, manchala ya elal, manchala kuskolal, manchala ya elal, manchala kuskolal. Amén. Gloria a Dios. Ex wuk'tak, ex wanab', a tik tz'ilchaj jun lolonel tik t'a Primero de Pedro, capítulo 5, versículo 10. A ta' tz'ilchaj t'a yol ch'anh unh. Amén. Santop teke xbuli nala kualema, aya elal xibingkuma. Aleluya. Santop teke xbuli nala kualema, aya elal xibingkuma. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática, Jesús, el Buen Pastor. Síguenos en nuestra página de Facebook como Enrique Santizo y Isabela Silvestre. Ayuda sa kutik. Ay, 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 Cusco. Amén. A yik skab'an jun b'it tik, ob'iltak onh tato max kak' lajwok kuj. Ay momentoal spak yuk' tik satk'olal kuj. Ay momentoal max tzak' konakot tas syalkan t'a sat yichanh Komam Dios. Syalkan jun tik t'a San Mateo 19:5. Gloria a Dios, aleluya. Tzalajanh wuk'tak, tzalajanh wanab'. Kob'eyk'olej ek' juntzanh alabanzas tik, yujto a juntzanh alabanzas tik, a t'a kok'inal slolon, hermanos. Amén, gloria a Dios. A jun himno lan kob'itan tik, syalkan d'a San Mateo, capítulo 12, versículo 31 y 32. Amén. Gloria a Dios. Aep animatik tato mas chaes mulukuan, taning Espíritu Santo, manchuk ola noklajem chikani. Aep animatik tato mas chaes mulukuan, taning Espíritu Santo, manchuk ola noklajem chikani. Machonta yolkun munutik, machonta yolkun totol kabo, machonta yolkun munutik, machonta yolkun totol kabo. Machonta yolkun munutik, machonta yolkun totol kabo, manchalan nibankolal, shiben Espíritu buktakuara. Aep animatik tato mas chaes mulukuan, taning Espíritu Santo, manchuk ola noklajem chikani. Aep animatik tato mas chaes mulukuan, taning Espíritu Santo, manchuk ola noklajem chikan malbi. Atonta slaw bukua, ola beikolajem chikan malbi. Atonta slaw bukua, ola beikolajem chikan malbi. Yuj chi', ex wuk'tak ex wanab', tato ay b'ajtil ix onh komon lolon d'a spatik Yespíritu Dios ma d'a slolonel Komam Dios, ma ay b'ajtil b'uchumtak onh d'a yib'anh slolonel Dios, ta max kak' kip kok'anan och kob'a niwank'olal d'a Dios tik, te ob'iltak onh, ex wuk'tak ex wanab'. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática, Jesús el Buen Pastor. Ol onh ok'ok, ol onh kusok. Ayik skab'an slolonel Komam Dios, ma ayik tzonh b'itani, como que max onh ok'laj, pero at ik'o ja winh chi', manhxo ol kab'laj kokei, porque axonhej eb' yik winh chi' ol yik'b'at yed'ok, xi wal winh d'a slolonel, wuk'tak wanab'. Amén. Gloria a Dios. Ichaketen amen. Ichalom salkiktak lumen. Ato bal olin jachi. Majeya blaje yokei. Yual kuskolal chi. Yual chi belal chi. Ato ta maminchechi, mangxoto nolexbilbatla. Gloria a Dios. Wuk'tak wanab', a tas syal elk'och k'en tenam tik, ay wal k'en tenam tik, malaj a a' tz'elta d'a sat k'en, yed' tum yuri takwitz. Pero al momento tob' ich chi' kaji d'a sat yichanh winh Komam, ayik ol ja winh chi'. maxukablak kokei. Axon ejebichochi. Añeje bolbikbat bedon. Axo emakbikokla. Olbat kanetasia ela. Yual kuskolal chi. Yual chi belal chi. Ato ta maminchechi, mangxoto nolexbilbatla. Gloria a Dios. Estás escuchando Estéreo Ixtateco, Renovación Carismática, Jesús el Buen Pastor. Muchas gracias. Que Dios te bendiga.